ၼႆႉၵေႃႈ ပီႈလမ် တိုၵ်ႉၵိၼ်ၶဝ်ႈသွႆးၼႃႇ။ မႃး တႆးၵေႃႉၵေႃႈ ၼမ်ၼႃႇၼေႃႈ။ တႄႉလႃႉၵေႃႉၼႆႉ ဢၢႆႈတႃႉၵေႃႉၼႆႉ တၢပ်ႇတၢင်းၶၢင်ႈၼႃႇ မၼ်းႁၼ် ၵုမ်ႇၵႂႃႇတူၺ်း တႆးၵေႃႉၼႆႉ ၵေႃႉဝႆႉ။ တူၺ်းလူး သွင်ၵေႃႉ သႂ်ႇၺၢၼ်ႇၵၼ်ၼႃႇၼေႃႈ တူၺ်းလူး။ ၵေႃႉတူၵ်း ၵေႃႉတူၵ်း ပီႈလမ် လဵဝ်ႁူႉၼႃႇ။ ၵၼ်ဢဝ်ဝၢၼ်ႇငူပ်ႉဝႆႉ တီႈဝၢၼ်ႇလႅတ်းဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တီႈဝၢၼ်ႇ လူၵ်ႈ တူၺ်းလူး။ ၵၼ်ဢဝ်ၵဵပ်းဝႆႉၵိၼ် ၵမ်းလိုၼ်းၼႆႉၵၼ်ၼေႃႈ တူၺ်းလူး။ ၼင်ႈႁၢၼ်ၶဝ်ႈသွႆး တီႈသူပ်းတႆးၵေႃႉ ႁူဝ်ဢဝ်ၵိၼ်ၵၼ်လႄႈမႃးၼႃႇ ၶႂ်ႈထၢင်ႇ ၶႂ်ႈထၢင်ႇၼႃႇ တေလႆႈပိုတ်ႇတူၺ်းၵေႃႈ ပေႃးတႆးၵေႃႉ ၵိၼ် ပိုတ်ႇ သွင်ၶႃသွင်ၶေႃႈၼႆႉ တၢမ်ႇတၢင်းလင်မၼ်းၼႃႇ ႁူႉ ၼၼ်ႉ တေဢမ်ႇၵိၼ်ၼႃႇ မၼ်းၶႂ်ႈယဵၼ်လႆႈၼႃႇ တႆးၵေႃႉ တိုၵ်ႉယဵၼ်လႆႈယူႇ တိုၵ်ႉယဵၼ်ယူႇ တႆးၵေႃႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈၵိၼ်တိၵ်းတိၵ်း ၸႂ်ႈႁႃႉ။ ၵိၼ်ၶဝ်ႈသွႆး ယႃႈတႃပၼ်ႇၼမ်ႉ ႁႂ်ႈဝီႈလၢဝ်ၼႆႉ တိုၵ်ႉၼွင်ႉတႃႉၶွင်မၼ်းၼေႃႈ။ ထၢင်ႇဝႃႈ ၶွင်တိုၵ်ႉမီးၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းတၼ်းႁၼ် လူဝ်ႇ ယွၼ်းလႆႈၵေႃႈၼႃႇ ၵေႃႈပဵၼ်ၼႃႇၶႃႈၼႃႇ တၢမ်ႇလႆႈလႆႈၵေႃႈၼၼ်ႉလႄႈ လူဝ်ႇ ပေႃးၶႂ်ႈယုမ်ႇဝႃႈ ဢေႈ ႁဝ်းၵေႃႈ တေပႆႇမူတ်းယဝ်ႉ ဢႃႈ တူဝ်း။ ဢႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ပီႈလမ် တိုၵ်ႉၵိၼ် ႁႃႉ။ ဢႃႈလူဝ်ႇဢိူၺ်း တႆးၵေႃႉၵေႃႈ ၸိပ်းၵိၼ်ဢီႈၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈၼေႃႈ၊ ၶၢတ်ႇၵႂႃႇသႂ်ႇ တႆးၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႈၶႃႈၼႃႈ။ မၼ်းၸၼ်ႉလမ် တႆးၵေႃႉၵေႃႉၼၼ်ႉ ၶွင်ႁဝ်းၵေႃႈ တူၺ်းလူး။ ဢႃႈလူဝ်ႇ မၼ်းၵိၼ် ၵိၼ်ပဵၼ်သဝ်းၼႃႈ။ ဢၢႆႈတႃႉၵေႃႉၼႆႉ မၼ်းသုၵ်ႉသၢင်ႈ ယိပ်းၵိၼ် ယိပ်းၵိၼ်လီလီၶႃႈ။ ဢိူၺ်း ဢၢႆႈတႃႉၵေႃႉ ၵႂႃႇၸွမ်းတႃႉ မၼ်းဢမ်ႇႁူႉ ၵိၼ်ၼမ်ႉၼႃႈ။ ဢႃႈလူဝ်ႇ ထၢင်ႇဝႃႈ ပိူၼ်ႈမႃးယိပ်းၵိၼ်ၼႂ်းဝၢၼ်ႇၼႃႇ ၸႂ်ႈၼမ်တႄႉၵေႃႈ ဢၢႆႈတႃႉၵေႃႉၼႆႉ ၽူႈမႃးယိပ်းၵိၼ် ယိပ်းၵိၼ် ၼၼ်ႉ ၵေႃႈႁဵတ်းႁႂ်ႈ ပီႈလမ် ၸႂ်ႈၼမ်ၶႃႈၼႃႇ တူၺ်းလူး။ မၼ်းၼႆႉဝႃႈ ယွၼ်ႉမၼ်းၼႆႉဝႃႈ ၶႂ်ႈဝႃႈၼႆ ယွၼ်ႉဢဝ်လူင်းၵႂႃႇသိုဝ်ႉ ၸႂ်ႈၼမ်ၼႆႉၼေႃႈ ယူႇတူၺ်းလၢႆးၼႆႉ ၼၼ်ႉ ယႃႇႁဵတ်းႁႂ်ႈပီႈလမ် ၸႂ်ႈၼမ်ၶႃႈၼႃႇ ၵမ်းၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉၼႆႉ ၵိၼ်ဢဝ်လႄႈ ဢဝ်ၵႂႃႇၵမ်းတဵမ် ပႃးၸမ်ၶွႆႈသိုဝ်ႉၼႃႇ လူင်း ႁဵတ်းမႃးၼႃႇ ဢဝ်ၸွႆႈၶဝ်မူတ်း ၵေႃႉလႂ်ပဵၼ်ၵေႃႉလႂ် ဢမ်ႇႁူႉ ဢႃႈလူဝ်ႇ။ တူၺ်းတၢင်းၵေႃႉၵိၼ် တူၺ်းတၢင်းၵေႃႉၵိၼ် တၢင်းပႃးၵိၼ်ပၼ်ၼႃႇ ၽႄႈၶွင် ဢႃႈလူဝ်ႇ ၵေႃႉလႂ်ၵေႃႈ ပဵၼ်လႆႈၵေႃႉလီ တီႈတီႈၼႃႇ ၵမ်းၵေႃႉၼႆႉ မႃးၼႆႉ ၶဝ် ႁဵတ်းမႃးမိူၼ်ၵၼ်လႄႈ ၵေႃႉလႂ်ၵေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းမႃးတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ ပီႈလမ် ဢႃႈလူဝ်ႇ ဢႃႈလူဝ်ႇ မၼ်းၼႆႉ ယင်းၶႃႈၼႃႇ ဢႃႈလူဝ်ႇ ပဵၼ်သႂ်ႇၼႂ်းသိူဝ်ႈ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈၼႃႇ ၼႆႉပဵၼ်ၶဝ်ႈသွႆးထႅင်ႈၶႃႈ ယူႇၼေႃႈ။ ဢႃႈလူဝ်ႇ ၵူၼ်းတႆးၵေႃႉမႃးၸွႆႈ လၢၵ်ႈဢဝ်မွၵ်ႈၶဝ်ႈသွႆး ဢွၵ်ႇလူင်းၼႂ်းသိူဝ်ႈၼႃႇ။ တူၺ်းလူး တႆးၵေႃႉၵေႃႈ မိူၼ်ဢၼ်ယိပ်းဢၢႆ မိူၼ်ဢၼ်တၼ်းႁၼ် တၼ်းႁၼ်ၼေႃႈ။ တူၺ်းလူး မႃးထၢမ်ၼႆႉၵေႃႈ ပီႈလမ် ၼႂ်းၸႂ်ၵေႃႈ ၸပ်းတီႈၶဝ်ႈသွႆးၼႃႇ။ တူၺ်းလူး တဝ်ႈမေႃႈၵေႃႈ တိုၵ်ႉဝၢင်းႁိမ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၼၼ်ႉ တေႁူႉၵၢၵ်ႇမၼ်းၵေႃႈ ပၢၵ်ႇပၢၵ်ႇဝိုဝ်းဝိုဝ်း ၼမ်တႄႉၼႃႇ ဢၼ်လၵ်းထၢၼ်ၸတ်းၸဵၼ်ၼႆႉၼႃႇ တေမွင်းၵေႃႈပၢၵ်ႇ ၼၼ်ႉ။ God have mercy upon us. သဝ်ႈၼႆႉသိုဝ်ႈလႄႈ ႁဵတ်းၼႃႇ ပေႃးဝီႇပီႇမႃး တေမႃးယင်း တေၵေႃႈ ပႆၵေႃႈ ၸူတ်ႇထႆႇ မၼ်းမီး ႁဝ်းထႆႇ တေၶႅင်ႈယုၵ်ႉ ပေႃးဝႃႈ တေႃႈမႂ်ႇၼႃႇ ပေႃးလႆႈပိုတ်ႇမၢၵ်ႇပိုတ်ႇသိူဝ်ႈ ၸႂ်ႈလႆႈယူႇ။ ယဵၼ်လႆႈ ယဵၼ်လႆႈ မၼ်းယဵၼ်လႄႈ မႂ်ႇၼႃႇ ယဵၼ်တီႈၶႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။